Mahasiswa Unpatti Ambon ditemukan tewas gantung diri di rumah kosong. Seorang mahasiswa Universitas Pattimura atau Unpatti Ambon ditemukan tewas di rumah kosong RT 03 RW 02 kawasan Perumnas, Kelurahan Tihu, Kecamatan Teluk Ambon, Kota Ambon. Mahasiswa Unpatti berinisial RF, 21 tahun itu, ditemukan meninggal dunia dalam keadaan menggantungkan diri dengan seutas tali, Senin, 19 September 2022 dini hari. Diduga RF melakukan aksi bunuh diri. Saksi mata Michael Mayaud menyatakan, sekitar pukul 4.15 waktu Indonesia Timur, anaknya bersama beberapa orang teman datang membangunkannya untuk melihat korban di rumah kosong. Karena takut, anaknya bersama temannya meminta tolong untuk temani mereka melihat korban di rumah kosong tersebut. Terpisah dari itu, Kapolsek Teluk Ambon, Iptu Rizky Arif, menyatakan memang benar ada penemuan mayat tadi pagi, di mana setelah mendapatkan laporan dari warga, polisi langsung bergerak cepat amankan tempat kejadian perkara atau TKP. Dari hasil olah TKP murni, RF ini murni bunuh diri. Lanjut, dikatakan karena keluarga korban menolak untuk diotopsi, maka mayat sudah diserahkan ke pihak keluarga. Lima. Katanya, dia SMS par beta pung kacil, mama, papa, adik kaka, tamang-tamang samua, beta pamit jua. Lalu, kalo mau dapa beta, beta pung mayat ada di muka kos-kosan. Lama, dia kan dulu pernah kos di situ. Iya, iya. Nah, lalu dia bawa tamang ini pung motor. Jadi, dong tiga ini pi cari dia sampe di bawah dia pung kos-kosan dolo, seng ada dong bale ka kos-kosan yang dia kos pertama kos di sini tu. Lalu dia pindah ka rumah tiga. Pas sampe dong lia motor. La dong tiga ka sana, tapi karna perasaan taku dong bale. Dong bale dong kas bangun beta. Beta pi deng dorang sampe di sana, beta bilang, "Di mana?" Jam setengah lima lah, setengah lima. Pagi. Ya, setengah lima pagi. Jadi waktu sampe di sana, beta tola pintu. "Mana dia?" Beta batarea sampe tiga kali. "Melo, Melo," seng ada jawaban. Lalu kacil ini kas manyala senter HP, apa, dia kas manyala HP senter, langsung dia senter. Senter langsung tagantung. Tagantung itu langsung. Beta seng bore, seng apa-apa lai. Iya, iya. Karna kondisi su bagitu, sapa jua kan mau ambil resiko tu, Pak, to? Langsung palapor. Langsung beta bilang, "Mari katong ka polisi." Lalu polisi datang, olah TKP. Oke. Olah TKP itu karna tim belum ada, identifikasi belum ada. Tunggu sampe datang baru dorang identifikasi. Memang su seng ada lai, su seng. Tapi chat atau Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.